Ve tang o, gal jeh a chu, ipi dia hita hi lunghem hem jong chu i tahsa soh chu. I lunghem na chung chon uva chu kah la a nuina thei i ga kihol u jong chu aphai na. Chuti chu chung chon a Meitei te, ga chou Meitei te lunghanna di bol khat i bol, a kibol doh jong chu aphai jong kati chu. Amo bol u chu i vet vet jing diu. Ni chu. Namaste. Namaste. Nilhah pha ai, dam dam nam. Nilhah pha, ka dam dam e, ka dam dam e. Kiphat lam sa, kei video calling pan ta nan pick up. Hello. Te so na sei jo, phal bilai la mi jo sia hoi jo tu. Kei la ka hoi mo che che no, wa ka thang na se wa le, oh my God. Kon ba gamdang min ne ati ha ma. Gamdang ti sei da ham. Na upa mi jo sen. Galjam pu ai koi ta hoi pi jong le. Jat jat chu ka kipo diu mong ta. Tu chung boi hung kipan a chu na ti tho a. Ka mang bang jing e. Gal kap kha lai lo a, la training na ka chai ham. Hoi la, training jong ka bol man poi. Training jao ding ka ti le. Second batch hung ke ko de he ti va tu chang jao ke ko lo ke he, he ta lo he. Ulam boi nan ko ka lo. Hello chu mo, tu ni la ken hau nom na chu na. Ningkum, tulai phat tai, short film in a bol lai chu. Tulai phat hi ti ba, hi me ai, hi be ta. August, ka jong a yum kikap masang. Na le. August, September. Ka lai da ba le. Ka vom mang mang nei bela tu ni yang. Piang lang go thang ke de lo ya na. Ai nge. Pai sa la sang ka na lo du ya na. Okay, pi da na, na masa pe nilhah pha. Nilhah pha, namaste. Nang to, nang to. Ta me lai ke ho le nom jo ji a, nang ka mi ngai loi khat ne, ne pha lo mai thei ya na. Ko nu chu lo hang in te. Na u nu nang le kei a the script a ji ji na. Lha thum lang hel a hlu na sia na. Tua ki tho do lo ding am tai me. Your script na dialogue di ho. Iti lei tho diu tam le chu ti le. Ti moi pi na sem shooting thu ha sei le han mi hon comment a jo teng na gam tin en sei kit diu. Hello, la to. Ne pat ga ke sei sau le lai chu. Ningkum kum, tu kum kum bula kana sei kha tu na short film khat. Melma kiti khat i bol de hi boi. Nang tai lo bol do de um poi ta kana sei chu na. Ka den. Ki bol do. Ki nga nga ji nga gal hi ti. Iti chu. Neo. May 3 a boi nong ki pan chu na lem. May 3 jingkah jong hi na u nun script chu ka pan tai, scene 20 chan ka lhung tai hin ti chu. Ai le, kei hi May lha mama, chi shooting chu tai chai teng le sound dubbing bol a, Chennai lang chi pai de kana ti ja na. Ai le, vangset pi a hi chi boinan hin lo khum ta je wa chu script ma la la i mai lunga um ta lo, hi ti a chu gal kap ding mi tha de bo ki ya la hi tan. To gam nang kom ba ma. Ai pi le ka ga sei nom chu Pathen dam na i pi on le hi chi script vang mang lo de na. Nang jong, thing pana ka sei, chin na bol do, ati vang hi, ka mit na ka mu keu keu, nang tai lo bol do, ati um lo. Aji chu, drugs dealer na, numei, pasal long chavai, numei long chavai, a dong ma cha ho na, mi chavai ho na. Hichu ho tho tho ding a chu ka kilop di hi a. Hello, hello. Hichu i ga tho doh man chu hi lo vang chu. Nang le kei jal a chu khangthah tampi tah in chan ham khat a hinkho lamjang kimu doh diu ka tahsan chu. Na u nu script ji ho net chu la. Amasa na bol pen u Chun le Jo Lon Hli mi lakh khat lakh ni lang na vet. Chan ham khat comment ni sim na lungmon um mai chu. Hichu shooting chu hahsat le vang nang le kei ding a i acting a bai vang a chu mi dang a ding a hahsa chu. Ya chu. Eng a. Ya chu. Ken ka sei chu fit. Chun le Jo Lon Hli short film comment ka sim a, ka lung a lhai jia chu. Hichi Melma kiti hi ga kisei jeng le sopi Mizo ho a script kana thum na. Tuni ga kisei doh le, hichi Mizo pa hin, Pathen loupina dinga nabol diu hi, ipi dinga ka it ding ham. Hichi script chu nangho Thadou Kuki pao a nale doh uva nabol lou. Ahi jeng e, idang thum thum ngai poi, ka phalsa hi ti na. A kho ta be na unu nan kol he thiam nan te a. Ya chu, gam hoi se ipi hung ti a. Tua ngai ga pi ka mi ngo. Mata. A het thiam ta chu. Ya chu, ka sei ko dang jua, ka continue thei ta poi. Hichi script chu, Melma script chu, ibol doh doh ding ka het phat na chu kiang thip chana gam dang a kana che ta, idam a le kum kit thla kit jong Pathen in damna eipeu le gam tum, thla tum, mel tha, mel jat jat hung um in tin, ahivang a script chu nang tho ding a ka koi tho tho ti a, kum jat chi jong le na. Ei vang ka he poi kana thau man mai thei 30 plus ki ta na, jachat um ta ti ta. Hichi tho ti pa ko mi kong, a hoi a hoi lou da kha gop jeng ding. Ahivang a chu acting chu very professional hi ding na. Na mei nu vang thau nang gong nang la chu nang nei tho tho. Kei chu itin jong thau pu ka ting. Among mong a tu ka la hi, nang hi ka ginchat dan a hi, eiho Kuki sunga hi, comedy kitiang le, comedy la a hi, haters neilou pen nei ding ka ginchat na, Pathen lungsetna. Nabol jouse khu a serious in. Mi jong, aneo alen, te akhang gei a, na he kha jouse khu, koiman ka thei da ti umlou dingin ka tahsan. Na acting bol dan. Ajeh chu, mi umchan na kopi ham, nang umchan na koi, mi kiang ka he poi na, hichan chu. Nang a jo he, Saikul lang a ho, Kuki mai ba loi na hin bol chu. Nang style ho. Hicho ko, anal ta ta ngom, anal lou ta ta ngom ji. Kum jat nei ta ai nang hi. June date 20 a chu 22 ka hi ta e. Ta lom lang. 22 ka hi na tin a sot na hi ta lou. Eh, sorry. Kum 20 ka val ta. 2001 ka hi chu la. 2001 ka hi a 22 ka hin ta hi. Among mong a nunga khat dinga hi bang bang ai pi dinga tot na na bol bol ding mo. Ipi lunggel na i ham. Ipi ham, kei thanopna hi mi khala ka hin tin mi nuisa di ka thanom hi jing chu. Ka ga sei. Hichi bol ja chu, hichi bol ja chu min a chavei a i mu jong le la, chu chu amo thu hi tan tin ei i chavei lou phot le na. Ta hi nop ta hin khoi man ei thanop nop na ka bol hi ka lunglhai na pen hi jing. Kipah be se, chu ka ginchat chu nang khun, na in mai la na bol hin lhangpi a khun a. Na in mai la kiti la, hinge phone a na kap ma chu kihe, ahivang a chu natural thet ching, dem ding um jeng lou, na umchan ho, kho chat chat, hoimo jong le, tehse jong le, voice controlling jong le, voice over a thusei jong le, perfect jeng chu, ipi dinga nang hi, ei mi film a hi, ei mi film a na kiman da ding ham ti chu. Hao lem. Ipa acting ti ma ka e, Kuki la he hang mi mi sao a acting na thep mong mong ham na. Ke. Ke a tot chei. Na wa sanga thep mong mai thei, ahivang a tu dinmun a chu. Film album ija kai na ha bol be lou vang a chu na bol jouse a perfect jeng a hin na. Ei ka ti ka koma to nu iti a um to ham ka he man he. Na fans he ma. Na fans he thi di di a nui jeng. Lou jam he. Hai ti ta. Tuni tongu. Ai. Tua chu lam ka lang ti to nom nom na chu na boi. Nom nau. Eh, tu ta dia hi Pathen jal a hi thip jong thip ma a thip pen ti di jong na chu la. Gal jeh a itobang a ne la cha hol na, he pa te ho, he nu te ho, na nu na pa te ho. A boi um jeng em ti dan chu, gal a hung um jeh a, to le tham a boi, a bang khai um jeng em, na ho insung a dinga, ipi boina um am. Insung a dinga hi Pathen jal a tu ta dia chu gal um jeh a chu hu ta ta boina ho ka tu lou ti di hi jing chu. Ei vang a chu, insung a ka pa hi mi ding in ma hi jong le sipai cha khat ni hi le chu ni le cha hol na ni tin kiman cha na chu ha di ya na ei vang a hi na. Sipai cha khat ni hi ja hi. Pathen jal a ka phat phat nu hi. Ka jong a yom shooting lai a nang kong thum ji chu ka gel le. Director pa ka kiu ni nom chu. Napa vang chu mel kavet le mi khankho ahi, mi pha ahi, ola kamdam a thu isei le hethem mi ahi chu. Kamit tah a kamu, kana khang tah a kaja ahin na. Nakisei le. Vangphatpi a bon chu. Hepa, tabang, tabang kati a kahung sei ji. Ani ni chatna director pa kahin pui lou ahin na. Iti jongle, ikihethem uvin anom in. Napan jong kataona u eisanpeh uva hitia chu. Boilai tah jong naga pha poi jeng nang ini keu jin, project khat ina tohkhom hi jia chu na. Kajo ngai uma kanaonu role, very important role khat nala ahi nang nahet ding ahin na. Hiche laitah chu nang naboi a naboi jeng mi unu nahi najal a, kei jong kakiphat lam mama jeng. Hung kou hileng la, na sin farak deh dua um ding. Kum tamtah lut ding, lha tamtah lut ding, midang hol kitna ding a chu na. Number one a chu, hepa koma sei ding jeng, napa koma katia kahung kigel lha pa na chu. Lungthim nom tah a active a ikipoh tou a songpi langa nilhum keikei kakap jiu ahi. Napa chunga kipa thu kasei a, film hung show nailou vang. A film ba hi aha ha kitho doh ai tile bang pot kit ni tam na. Sal gal ji tah tah. Salt Brook School maiya iga kikol a ikah vang chu kaja cha thou ve. Hello, a story chu lungnat um val na gel le. Koi ha lai si na hung kap lou de kha. Na upan khopi sunga nangni ding kagel na, nala kalhona kho. Ei ha. Suti kahung thingnoi mi kapan jeh uva suti kahung a nangni school nakai kit lou. Ipi la chiplim mang chu. Kaga hisap dan ahi, eiho Kuki te society a dinga hi. Hoi, dua script na kiji story masa loi ahin na. Director pan lunggel tamtah asen ahin jia, hitia chu keima ma eihin tua tho dinga chu kadei lhen behseh jia chu. Kanaonu role a kichep. Kong kalung alhai mama jeng acting bol chu. Kana kagot ji chu songpi langa chu ting mai ba chu. Network hoilou ham? Network chu hung no mo dan chu. Ai chu ba o chomkhat chu hung kicho na video chu ta pha kit ta na. Nanga ki kei a imacha tilou. Tua hi alhangpi a ipi nabol pen nam in lama? Ale nisia comedy nabol a Instagram a na upload lou koi jeng ai tam? Tulai tah hi restaurant a na katon tin na. Hoilai? Kaon man lou. Nute kai lhanga hu kato a. Nang nahon ham, ale midang a ham? Kanite khat na midang a na. Ta song khat kato hia. Nga jong kanga pei di ta. Ipi jongle tuchan geiya jingkah itho le contact number jani kanei nala ahi. Mi khat status be a nang video ga kimu teitei na, hatu pal la la kinoi teitei. Ipi hung so do tinu ha. Ajo American Got Talent sa gajao jeng do kati ji ta. Ipang a. Kuki te, Kuki sunga tu dinmun a, Irene Hangmi mu peilou um pon te kati chu. Namu nom soh kei diu, nangaisang soh kei diu katahsan chu. Kei lunggel tah abah lou a. Tenge. Kihe talou na, isei se jong chu um intin, isei pha jong chu um intin. Gamdang a um ho hin, inlam hi. Thu ha boi de set banga kigel di, inu so ai vet teng na. Inlam a ho vang, kaga hisap dan a, kalung hong hang de de te. Nisia active a, kipo va, ne va, restaurant la va. Gamdang ho in dem dem vang va. Kei loi sanga kho jo moi ta. Kei loi chu hile family man kiya, kala gollhang khat ani hung thu ya. Lamka sung chu masang lai banga nom diu a nava tho dan chu na. Nunga gollhang ho ha. Akiba ahi. Sei tam. Chu ham galpi na tiu. Nisei a kiap la selfie kila hung kipost ang om tho. Langkhat a volunteer ho chu jana sang pen kape jing e langkhat a. Kei lunggel a chu galpi ahi ta ya, gal khat ahi ta ya chu mi jouse jong hi alert sa um jing jeng ding kahi sa na. Kalunggel kaga sei bou ve hoiya. Pale se lai khopi u lam ka nom nau chu. Ai pi pi le. Nangho na lunglut na mong mong ipi ham kahet doh thei lou chu. Acting ham, lekha sim ham, i ham? Mipi a naga sei te. He, ka talent hi ka kimat to thei hin, ka talent hi acting hi pen dam ke he. La sa jong ka lunglut kit tho na. Ka lunglut na pen hi ka het lo to. Ka te a, KCC houbung hon. Pan na la jong mai nam, ka houbung mi te ho. Tu ta dia hi KCC pha pha ti di na hi. Nang jal a, piam khat na bol ni wa, bu kong ne lo chule. Na u nu jal na in so la. Ne na la. Food fest a khang lai te food fest chu. Nang ka ngailut be set dia chu. Chule ma, houbung thakhat hi na jal a chu na. Kei ho lang Jiribam lang ho, ko la, ni se a bazar kai va, Meitei nupi ho la, a boina um lo na, ahi vang a che sei thei, ahi pon, ma kho na. Pathen lungset nen phat ong nei teng nau na, tau nan na gel doh ji nang, Jiribam lang a ka sopi te, jo, che um na. Moreh lam jong chu hiti a, Meitei ho to lungmong se la um uva. Kisei dam suk nu la ho bang chu, phu le helo va, ei mi ho in thau va, boina um kipan. Ya, Jiribam lang kho, Christmas la lhung de ta, tu chana la thi mang chom lo, peace ta bang a kho na. Lungmong se la mo. Ka nu ho loi jong, Meitei ho koma bazar ka kai tho. A thu a thang sil mal chang kicho a tho na. Masanga kivet dan to bang jo bang ta poi ti va na. Ahi vang a tu chana ko Meitei hon jong ei mi ho musit na thu sei ngam lo, ei mi hon jong koi ma chai ma cha lo ngam lo na. Ki thu ka ga sei he, ai them lo ho lunghang tam tam mai thei. Jiribam thang chu, ei mi ka thlom dan dan ko nang ho area, nang ho leikai. Tuan um nau pi viang min tai. Ka hi tui kam do veng. Kam do veng jat dong ka pha lo diu chu kigom nang le bang Jiribam lang ei mi ho khu. Piti na gel lam. Na ho lung gel ang, piti nga Jiribam lang gari in tha tha yang ham ti mai thei. Jang pe na gari han ke tol wa, phai lang han ke jun ko dam nai chu. Gari in driver khat ka jiap mu le, ei tha ta yang diu chu. Lamka lang wan la idal man lo diu na, ni khat lampi 24 hour hi kit Jiribam chen. Ya ji ken. Jiribam lang hong kan ho pi no men ken kha na ngai leo chen. Ai pi la numei hon tu chunga ai pi te pan na la u ha Lamka lang a hon neo. Boina chungchang a. Lamka lang a he. Chomkhat lai chu i khat numei ho ipi ha sipai ho hung lut ni ong kiti le numei ho panna ding hi phat le chu na ki lhai ji na. An ne ke lhai ji, army ho to ipi ha, army ho kino ji kikham ji na. Amasa langa chu thivui ding chu an nop lo jeh uva chu, a kivui theina ding ti a chu an ne kinga na. Ipi tai BSF camp mai lang ho an ne kinga gun jing jan kho va va an ne kinga jing tin. Ei vai ma cha pha chom be se lo ti de ham he ta lo. Tu lang lang a hi. Mei ho pan na ding um be. Dharna ho protest ho hi jing na. Ti ta emergency ang ke kawa chu um be ta lo na. Oh, ai pi lang la phat tu pon mei ho chun pan na lau ti nai chu la na. A poimo. Mei ho chu a lo thei lo a pan na um be te na. Mo oi mo thei lo numei ho, power len a len a to diu um sau sau chu mi koma ga mo sei doh thei ang lo chu na. Poimo mo na na man diu ya. Kichai te na ti em, na khop ta em. Gal he hung kichai hen nang paten film album lang pang he pan kita lo na ti em. Gal gal chu koi ding ang nom lo hi ana. Enge. Kichai di chu ki ha la so ke hi a. Ima jouse lunggel ngaito jouse bingam ke hin tin na. Ha dan dan hi. Tuin ka news chu. Gal ji in. Kufida group ka ga lut le. Journalist dan a kigel a mi YouTube ma madon don interview bol hong nga vin nang. Tuin la mi acting bol bol hong nga vin nang hen ti pen chu. Lo na status a ka ga mu dan ta ba la na ho dan chu ka dei na ken long. Thum ki so chu na le. Chu ko ipi te na gel dam nang a thu chu ha ga sei jong ngai hen. Iti sei da ham. Tu la ya ei ka kimat chu, ei chu ken journalist a ka kigel nai sai lo ka bol thei pen ka ti a ka la a so pi bom a ki su ka ho vel ka ga ho pi na. He u na dam dom hoi tam, na phat phat he nam, hoi lai area a ta bang a na kap khau ham ti ho. I ta bang a ha sat man na tu am ti ho, ka ho pi ji ya na. Hichu khu, kei chu mipi ho chun khat le ni chun journalist dan a, a chang a kigel a hitia, madon don mi ho pi a ti ho, an sei pan a ven tin. Ang le kei kiho jong he comment na vel a chun. Zo teng, a jat jat a hin sei kit deu hin na. Hui pi tin na gel lam, na ga ho dan chu ka dei chu, na ho kha chu, na status a nan sei chu. Ti dan chu Ka ti dan chu, hi nge gal a hi na. Gal hi mena chu ima jouse mo thip ma thip ding lo. Media hi hen lang, ipi hen hen lang. La sem hon jong la kisim diu, gam ngai la hen lang ipi jong la kisim ho kho tapoi. Thil bol jouse uva hi ipi kiseiset na ngan ahi ji in ai chi tai kimo pho pho hi ka dei behseh poi. Hi em hon jong apha ding a chu agel u jong chu hi mei thei na. Ei vang a chu gal um ja chu mo thip behseh. Thip chana um diu chu kon jong ajo mong mong de ham na i pan da thei chana mi mong lo. Bol ding kom lo ma a bol chu ken a sin vang ka la poi. Tua chu. Kangpokpi langa bemang ho loi jin. Hiti amaho um ten en thou jong kho. Alang kana agel thei lo ho dinga chu hoi a hoi lo. Apha langa igel le ima jouse hoi jeng ai chu. Na le. Ve tang o, gal jeh a chu ipi dia hita hi lunghem hem jong chu i tahsa so chu. I lunghem na chung chu nu va chu ka la ai nui na thei i ga kihol lo jong chu aphai na chu te. Chung. Chu la mei lai te ga chou mei lai te lunghan na di bol khat i bol a kibol doh jong chu aphai jong ka ti chu. Amaho bol u chu i vet vet jing diu. Ni chu. Amaho bol bol i bol thei, i bol ka bol thei na ve ti vetsahna jong hi a, ateng le. Akah la lunghem tah a hinkho mang ni tam deu tu kah la i mi ho phone choi ngen kihi na, gamdang a um in lama um jong. Akah la i ho loi thusei, na ho po chu aga vet va, aga nui thei jong leu. Second khat to nui na kimu jong leu. Chu pha agel ngai chu. Bol chu se mi ho pi le la, gal boi lai ta no, nom sa ta na ki ho bo ti um ngal kit. I neh jouse la, na lol kha hen ei kiti kit. I china jouse, i ji cham te ka awa na kisan jong, hitia chu ei kikham jeng. Nui jat jat dang i mo hi vang a chu lo thei lo a ka gel in tin. In lama kona gamdang jon hong chu, a hau ji a chi lo chu khol khol le chu. La su pa ya mi kigel lha a chi tama tam chu. Lam to, khopi chu in mun nei lo a, hinkho mang a tama tam, in bahara a chiang a tama tam chu. Hiche ho chu a um um jong leu, refugee a la kisim thei lo, a neh hol na hung lhasam. Hia chu gamdang a kichi uva, neh le chah, ji le chah vah theina diuva, hotel ho, cafe ho a toh uva, 14, 15 a lo le amaho dinga kihinso na hi kit, akah la a volunteer ho dinga panpina in pe leu apha jeng chu. Gal kap khel khel i tiu bang jeng a chu tu chung. Pasal jouse. Tilai kikah a neo khat gasei chen te na lunggel. Pasal tamtah phone a ki-challenge song um a chu kihopna area ha. A kho hin dalha a. Aina lo kihal. A loi hon, na jong san dia gamdang a na chi ham tia. Aina suhlha set na jong um ahi chu. Tabang tin. Kitin gel am. Eiho loi imacha ihi lou nga kidong jeng lou hen. Hiche ipi ti suhthip dam, ipi isei pi uva pha ham ti pha chu. Ka he hi ve kei vang chu, mi hinkho hi en, mi hinkho khat i ga mu hi 100% la 1% bep kimu hi chu. Ni mong mong chu chu. Mi hinkho chunga chu apum chang kei a i het go na i kikum chu iti hi thei mong mong dam na. A sunga a gen thei tu na. Aban le, ipi a tu chu kihe lou ahin, chu chu thu imo sei sei u jong hi ka dei behseh hi na. Amaho thusei le, YouTuber kihi chu na kham kham a, YouTuber ang ka kiti ngam, poi kei chu, keima private na kan kio na gam tin ka koi hin. Phone na choi man uva, na matan dan na upload na ve tiu chu, lunghan um a um chu jong hi. Ana amaho nang phone na choi ji uva chu, sei lou ding lom lom mi ngai ma ding comment hin bol chu, kibah tho tho hi chu. Kibang le kibang kita to jong chu. Comment bol ho jong, acting bol ho jong. Ki-support na um thei lou chu. Iti bol long le chun. Alang kana tulai a, ita banga mi ga vet thei bol la, nang nu he ka sei le haters nei lou pen nei ti ka ginchat. Koima ti sei ta ham. Na mu pei lou, um lou, di chun na bol kha chun na nga vang chu. Mi na kipah sa a, te a khang phone choi ho ka la. A ga nui pu la la ong la. Hey, he ke ong hi, haters um lou ni ti hi ne. Um ma ma hi, ei kisei se Valentine video khat ja chu hi cha ko na hi. Lunglen doh a hita, pei jal ka, min ipi jat in sei jong le ka bol ding lom ka kibol a. Ui chan na hap na ding lom min kihap min tin, kei ka china ding, saipi na china ding lom kichina te ti, ka jui ai tai chi kai. Mi sei jeh a lungneo ding hi lang so na ka thil bol ho hi ka nga ding tai na. Adi mong mong e. Ko hi. Ka nu le ka pa in support chana chu ka bol ding hi si, ka nu le ka pa in i kha mong mong tai lou chana. Ei chu mi YouTuber dang dang ho sanga nang hin dan hi ka vet le, YouTube a vang na upload ji lou pi na. Insta bou chu na. YouTube kiti ka tham lou jeng, Instagram hi jeng. Chu chu. Very, very mi su entertainer khat na hin tin. Mi lunggel na su nok mama chu. Nuina kiti hi koiman kimo mu lou, i ho lang na kimo lou chu. A ka la hung chom lut jo i phone a ga ki ve a smiling thana ki um thei chu. Mi khat ji a. Hi chu i at thiam deu hi a. Nang ang chun na talent nang chu nan tin kon ipi gel te a sin gel na tiang na gel pha lou mai thei chu na. I thilbol jouse chu 100% a positive mu di chu, mu di ngai kinep lou hel di chu. Enge gam le nam thong ha sei ta, te mo a, kingailutna jal a, loi le gol khat i hi jia chu ken gol a hin na. I sei got hon nong a, mang ni jeng in na. Film thu sei pi de ka ti ne ya, film thu sei nge nge lang. Ka ne di khat om sa hi ya, comment ho na. Ai, totna sei le totna. Totna jong ka sei thei poi. Kei vang acting bou ka tha nom e. Thu dang ki sei le. Ka na kan hi bol thong a de tu jun. Nang hoiya ka pha de ham. Nang naptui mittui to na ka thei a, ei ki bol thei lou tu chu. Hoi la, hoi la, ka ka le jong ka ki lo he ka thei lou. Hello, hello. Sei ta. Kuama ka teng hoi kisa ding a na. Ei mi ho chu i boi nau chu. Ka ka teng le ka mel set kha de hi ti, iti jat de wa. Crying scene i bol thei lou hi chu. Ya chu. Ei mi actress tam ta. A boi lou na, hoi chu hoi che le. Ka sina Salman Khan, Shahrukh Khan, Aryan Khan nang jong hoi lou pi a mi ka ti. Ya chu, a bai pen ha sa pen chu ka chu. Na le. Ka he. He nge, bai, thu ha sei le ni sei ke lon tam de hin na. Ite ai ki mu to na i nui khom pa he. Ahi jeng in thupi pen chu. Hello, hello, na ja am, thim thai nge.